Tuchung hin gal inei jeh uvin, ga ve leu chun gal le tol a khangthah te tamtah mi training bol mai chu. Amit thi kithi a, gam le nam ngailutna jal a hitia training bol a jo lou sasa ga pang. Cha le nao nei nunga chalu bang mi tamtah pang ahi chu. Ta kili uva, nam khankho ding gelna a, gam tum deina jal a, adeh a mi genthei ho ha pan lheh jeng in tuchu kasei khelou le. Mihao mi genthei chu kakhen chomna hipon. Aneilou, agenthei deu kiti jeng le, a third class ho ha pan lheh jeng uve. Hello, sopite ho, nabonchauvin nilhah pha. Amasapen in Tony Sangboi channel ve jing ho jouse chunga kipa thu avel avel in kahin phong e. Kajanau vetsahnan, namaskar, chikol pau hijongle na. Henge, tulai vannoi leiset hoi nun dan hi alamdang in, kichat aumin, tijat aumin, konkhat te dingin kipana nuina, sum muna, kana, lhisona, anom anom ilen nau leiset sung hi. Ivet ivet leh eiho lah hi kah lah lah le, hitihin thil lamdang neocha cha, sopi le sopi, insung mi le insung mi kikah, nu le pa kikah, cha le nao kikah, ni le gang kikah, tu le be kikah, boina hi ajat chat hung lhung jin adeh a Kuki society sunga hin gal umlou tobang khop khun hin khoi mang jeng tauvin kavet ji dan in chapang pen kahi vang, kakipah e. Tunlhah kahin seinom chu idang ahipon, tuni jingkah ham sun lang ham a chun ka phone kaga vet le, gimnei tah khat, eiho society a um dia jong kilom lou khop mai kiti jeng le na, thil melse tah vang ahi. Hiche hi namu soh kei diu katahsan in, hichu gal le tol toh kisei pon hijongle thil phalou tah, thil phalou tah khat chu ana hitai. Chuchu ipi ham itile isopiu, amin jong seidang katin, akhomin vang chu seidoh thei chu ahin ahi jongle ga im phot kit nalai in katin. Hi namu diu katahsan in news a na, isopi pau, Lamka khopi a um, melse tah a, ante apang thihkil kivi khum, atuh khu le ngang thihkil kikhet khum kit. Thu le la hitihin ama thu ahin mihem jouse hi tuni kho chun angui chet jeng in kahet dan in, amu jouse chu adip akidop jeng uvin. Ama hi gollhang thahat lai jong hilou, upa jong hilou, ahivanga hi akisei jeng le, mi melhoi tah pa ahitan, cha thum le li, li le nga nei ahitan, thu kaga khol dan ahin. Ama chunga hi sosetna nasatah in ana kiso khatan na, kave jou mong mong pon, alim kamu chun kei jong katimul athou jeng in. Ama hi kahet khel lou le, akonga pat akiang lam chan hi ajeng ti dam na, golpha jou jep lou, achat thei beh talou, dammona kona hitia chu ina um jing mi khat ahi. Abangin asei u le thu chom chom, chilang kivat ahi tiloi, hichilang kivat ahi tiloi, hichu chu hiding ham, ahimong ding hinam tia iga khol khol kit jongle kit behseh lou. Ama chu hitobang lunggel mi chu hikit lou. Among mong a jong atuh khu lang kisan in kivit chu, thihkil kikhet khum chu, sopite, a inkoten aumlou kah u ti jong hita. Ama changa um pen ahi tia hi, sopi pau, thi tobanga ana kidalhan a, thisan naisangin ana tom jing. Velou chun kol le vai te kibol na hi chu kibol nau, hichu ama lama ana kibol le chun atahsan u ham na. Alangkhat a ama lama ana kibol ahitan, Pathen lama bou het ding ahitan, koima amu impou. Kaseinom pen chu, ama chunga sose hi koi hivang kahepoi. Kademna jong ahipoi, thil phalou tah hina thil bol ahi tia kahin phondoh nom ahi. Ankote jong kahe kha deh pon, alim mel vang imu soh kei tauvin, social media a hung viral tah jeh in. Lungnat um behseh jengin, ibang gal le tol laiya ihoi kitha lou kah u le, ikidem kah lou le, ahilou le hitobanga mihem, michat mo, ahing mo khat chunga hitobanga thil phalou tah soset ibol u hi ingah tai tai diu kanom e sopite ho. Ama thu chan chun chai tau tin, kon ipi alo ahi, ama lama thingpen asei lang vang miho hin, mi khat le ni kampao a kona kaja ahilouvin thu le la viral a konin, ama lama lunggel boi jia hitia hi, atahsa chunga hitia soset, ama lama ana kibol tante, atahsa kisuhset tante, ama lama kisuicide got tante nati maithei u ahin, natiu ahin. Chuchu hi naisai lou ding thingpen a, atamjo hin hiche hi mihem khutnung ahi. Amang mihem ahi nai hijongle, thil iti seidam, atahsa chunga ga kibol pa khop, ama chat theilou chu, tha le jung pan thei talou, ding ding thei talou mi jeng hichu, ama chunga hi natong nom u ahin. Hichu Pathen in ahet ding ahi, nikhat le achung thu hung kisei tei ding katahsan e. Kapohnat behseh jeh a kahin sei ahi, kangailut behseh jeh a. Kol le vai hunga, Meitei kol le vai hunga, ama chunga tobang hung bol ding chu tahsan aumpon. Ipi tile hibang gal le tol laiya, eiho le eiho hitobanga ikigot, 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 ikigot jeng u ham. Chi ham sopi, thisan khat pankhom ding tia la isah u toh, taona imanse le taona igeldoh u toh. Taona hamana kimang, lang hahsa kisa kitoh nan diuva, thu hahsa asei u lamkai hon, koima jui um beh talou. Kaipoi, Pathen hin eidalhah ngam u hitam, igamsung uva thilha phalou pa ki sagi nei pa hin ilungsung uva thu asei tam ti. Adei tengle kaginmo ji ahitai. Avelou chun, jan ni masah vela jong, hapta masah vela thilsoh ho jong, sopi it um tahtah ahin khom u, sia kichai jong eiho le eiho kitomo, kihetthem lou jeh a, alang alanga koima pai ding um kit lou. Akhat hong Kuki, akhat ho jong Kuki. Mi tamtah, namdang te, Milong, Meitei hin einuisat. Chuchu amaho le amaho kithamsah ding mong, kithatosah ding mong eitiu, totnopna einei u, Facebook, social media. Hinge hicheho jouse hi, mi jouse hi ito tengle lesson a kilah ding, chihdohna dinga, khahdohna dinga. Kukite hi ilungchang u atah behseh jeng kahet dan, aneo a pat alen chan, olmona neilou te, kichat neilou te, ahana hangsan, apoimona hangsan kiumlou. Asei a, sei thei ngen, akei ti mi ti, koima thudih jui nom, thutah choi nom kium behseh lou. Pathen gel leu hen. Niseh a igamsung gaveleu chun, New Bazar lah ho adeh in, lhahsam nau lenpen a kamu chu, midang dinga vang chu lhahsam a koilou maithei nahiuve. Kei vang ka oimo jeng ji hi, igamsung uva Pathen thusei a vah lele ho, adia gamlanga, gamdanga missionary thupi tahtah, houbung in asang asanga achom ho, ipi nabol u, nagamsung uva vil ding, vet ding, taopeh ding, kithopi ding, hijat chan ama mihem. Eihon America gam, Switzerland gam, Bangladesh gam, Chinwin gam, Burma gam, Delhi, Mumbai, Chennai, Bangalore, alangkhat a chu hinga lou theilou hinai, mission in eisol tah jongle, hijongle ken kagel thupi pen chu, ania vang neo kei lunggel, thupi nasah lou maithei. Hung leu chun, Kangvai pera hung kitol leu chun dam chen, sim mongmong leu chun khamthei ne, in le lou a kithah ngam talou, panpi ngaicha, addict, mi tamtah nasimdoh diu chu sopite ho. Tuibong area, New Lamka area, dam lang, Kangvai area lang, Molnom area lang, dim cheng. Khosung veng sunga um ngam talou, anu apa akichat, nehgu chahgu abol hi akihet. Min apho le thip chena ngai kit thou. Aima se, akhamthei ni hon jong, ti seidam, mi phona chu okay, okay ati ti vang ma jui deh kit lou. Hicheho hi iti semphat dam, ivoh uva chai jeng diham, phai jeng diu ham, ahiloule, iti ham, ama meng nangai lha jeng diu, lohsuh jong oimo hi. Amaho chu kamusetna kasei ahipon, kei lunggel a chu, Pathen vil jing u hitin, taona manpeh u hitin, lamdin puiho jiu hitin, rehab camp jong atam behseh jeng tan na. Rehab kati chu dih hinam, khamthei addict ho koina jail jong dim jeng tan, simkham set hi kitan Lamka khopi ahi. Langkhat amaho chu Pathen natong ahiuvin, mihem hinkho kahuhdoh khah le tia chu abol u ahin. Kithokhom hitin, ahoubung, ahoubung ti umlouvin, inei agou podoh u hitin. Tuchung gal le tol a ipan bang u ahi. Khamthei neho, icha inao, itu icha ho, vahchavai ho ding pan lakhom u, sepkhom u hitin. Hoilam khat hin, tichun vengtup jiu hitin, niseh in, tilkhou jiu toh kivoppi ji leu hon, anelou hon, phalou hon chu mo phat ding diu ham tia kagel ji. Hiche eiho le eiho, eiho insung hi, inampiu hi insung khat tobang gel leu chu, eiho insung hi ikisemtoh lou ule, itia jong, kei lunggel a vang, kum sang nga dam ding a jong leu hen, Kukite hi ikhantou lou diu hi. Drugs langa ichangkan hoi hoi diu, ajoh jong niseh a kibelap, sum alakh alakh nei jong um, an hon ding neilou jong kium kit, natoh ding ho la mu joulou jong um kit, jugali cha a kon joulou jong kium kit chu guys. Phatechan gel leu chun nalung u nathou deh. Gamdang a gache a nom diu a, sang a sang galo hong chu, mihao hi dehlou, ahung kile lou a, inou a polut na hi dehlou a, ngai ngai thou thou. Le niseh a Lamka sunga um um jong, khamthei jong ne dehlou, ju jong don dehlou, achamcham pa mo ahin hin a hin jong um kit thou, amaho chu angol long hi deh kit lou. Eiho hinkho man dan hi, aboi dan hi, population la mi banga 1 million lhing jong hi nailou, lakh 10 jong iphah nailou. Hijeh hin ken ase langa kasei ahipon, tu chung hin gal inei jeh uvin, gavele chun gal le tol a khangthah te tamtah mi training bol mai chu. Amit thi kithi a, gam le nam ngailutna jal a hitia training bol a jo lou sasa gapang, cha le nao nei nunga chalu bang mi tamtah pang ahi chu. Tah kili uva, nam khankho ding gelna a, gam tum deina jal a, adeh a mi genthei ho ha pan lheh jengin tu chung kasei khelou le. Mihao mi genthei chu kakhen chomna ahipon. Aneilou, agenthei deu kiti jeng le, third class ho ha pan lheh jeng uvin. Ahivanga chu langkhat a isei kit na le mihao ho agret se katina ahipoi o. Asum in podoh ho hi ivet kit jongle mihao lang ho hi beh kit set lou. Service nei ho, akisei lang government service natong ho hin ha pan lheh jeng uvin ho jal a hi. Mi jong volunteer a pan pan jeng ding hi, pang pang jeng ding hi kimu bebe jeng un. Kalung, nalung u se lou ham laiya training bol ho hi na. Khangdong jong jao, upa jong jao, kili uva gam le nam a dinga training abol uva thaltoi dan, thahat dan, lhai dan. Nisei ahi te ahi, Kukite tua ni het deu khat. Achavai itam bang uva, mipha jong ipun, achavai itam bang a, mipha jong. Nisei a kibelap lam jong gam le nam a hung kipe ding. Tu masanga volunteer ho alung ahung neo gam tan. Alung aneo ahipoi, alung alen cheh cheh hin. Abang bang in asei u le, volunteer ho alung aneo gam tai. Koima duty ding jong um pei tapoi itiu hi na. Achu chu ho le ho sopi kah, kihet khel jeh a thu kisei jong hinan tin. Alangkhat a isopi u nam sepai ho ka oimo pon, volunteer ho oimo ta hipon, kihet them louna chu um di mong hin eiho kikah. Hiche hi CSO ho panlahna jal a thu hung thip tan kipa um behseh jengin. Volunteer hi koima pang, volunteer in koima pang nom beh tapoi. Apang, athi nom nom bou pang uvin tia thu, hia fake news khat na bang. Adihlou tan, volunteer ho tilse tabang a thu hung kijih a hung kiso khat um chu, chu adih a adihlou ahi. Pan, pan leng ding. Iloi igol khat dang chu mo sia um bang chu bai. Namo baba san nang training gabol o kiti jeng ding ahitan na. Kakap um ana kasei ahipon, kalunggel a um kahin seidoh ahi o sopite ho. Kasei khel nei ngaidam uvin lang. Volunteer a ipan pan leng diu, government sepai kila, akila la jeng bang a. Chu Kuki sepai, Kuki nampi aduhda volunteer hitalouva, Kuki sepai hi jeng ahi pang jouse. Galkap ding hi. Hia hi, sum le pai hol ho, financial langa ho jong, naho napon tho jal uva. Tuchan a beri chep ma ding aneo pen a sei ding a sikhar neh man ding volunteer hon anei ham ham u ahin. Hia hin, gamsung hin nang, India khopi sung lam hijongle, sum le pai it chalou hela, hung pang jing ho jouse kajanau sanan salam kahin bol kit uvin. Nangho hapan hilou chun tua hi volunteer ding mi kimu jou tah a lou ding ahitan. Kaga che jin, kaga toupin, kakihoupi jin. Social media kahin koi ji lou vang. Kanei kham kham kahin nei khom jin. Hijongle chu chu keima personal ahitan, ha seida tang katin. Kasei nom pen chu, tulai hi thu le la alang alangin apha tabang in aumin na kitha kimat a hung thip kit tan. Hapta kit teng ipi thu ijah kit diu ham, dipdapna thu ijah diu ham, iloule kipana thu ijah diu ham, iloule thilonna thu ijah diu ham ti pa. Ahung lhung ding ihon isei thei pon, Pathen koma hatah in tao u hitin. Adeh a Kuki chate ho jouse. Phatong nei ho jouse, ka YouTube hung vekha ho jouse. Nangho panlahna jal a hi, ijakai hung machal ding le hi. O, chule volunteer ho kithopina nom. Cheng 1 cheng 2 kahepoi, 100, 200 kahepoi, hinpe nom nung le hinpe uvin na. Kitup sel jam ho igapedoh diu, ineh khompi diu hitia chu lungmong sel a gal ikapsah diu. Athi um jongle kipah tah a ithipi diu. Kipa me chan chu hitan tin, sei lang kasei khel tam ding ahin. Gam le nam a dinga panla ho jouse ti nge, ateh akhang kahepoi, tuchung Meitei gal a, Esan te gal a, Meitei chapa gap ho gal a, hung pang ho, hung pang jouse, Kuki chapa ho. Athi amang ho jouse jong kum 1 aval tan. Chule tuchan a kum 1 val set pang jong aum tan. Abang bang lhakhat lhani panga jamdoh loi, gamdang a jamdoh loi kei tabang a. Kei jong lhakhat lhani kana kisel den hijongle January in kahung kit tan. Tua hi keima hi personal media a lhai le le kahin na, koimacha khut noiya lhai lou a. Hinge sopite ho kipa um behseh jeng. Kasei thupi pen abul langa, adeh a pang thi kila kikilpi pa chu lungset aumin, napanpi nom leu. Ama panpina ang chu, 100, 200 tokhom thei je. O, kalung ase behseh jeng ipi jongle phat hichan chun chai tang katin kasei khel ma nei ngaidam uvin lang. Tuni Sangboi channel a lang lakh khat ahung nai hoi hoi tan nangho. Ha share na le nangho subscribe bolna jal a. 1 lakh imu va diu hitai tukum sung ngai ngai a. Kakipah e. Masanga banga dei banga niseh a kahung active jou lou ding ahitai. Kei jong kahung boi pan ding ahitai. Bye bye. Nabonchauvin um nom le mangpha.